अरे विशाल, थारे कां कां नी ढूंढियो यार, मैंने सारा बाजार में ढूंढ लियो और यहाँ आके मिलियो तू। कई सारा बाजार में ढूंढ रहा था? अरे तो असो कई होगा, तो म्हारे ढूंढ रहा था तम? अरे तू म्हारा गेले चल, आज बहुत बड़ो कांड करियो है मैंने। अरे बाजार तो कर लूं मैं। अरे बाजार बाद में कर लीजे यार, तू चल। अरे मोटा, तू यहाँ कई कर रियो? तू म्हारा गेले चल, बहुत बड़ो कांड करियो मैंने आज। कई कांड करियो तमने? मैं मिर्चा तो ले लूं। अरे मिर्चा अर्चा बाद में ले लीजे, तू चल म्हारा गेले। और तू कई मुंडो देख रियो, आय नी। अब सुनो, मैं कांड तो करियायो है, पर उना कांड के अपने सबके मिलके पूरो करनो है। अरे तो कांड कई, वो तो बता दो म्हारे, बाजार भी नी करने दियो तमने। तो सुनो, कांड यो है कि आज है अजय को जन्मदिन। अरे तो जितेन भाई, ये में का बड़ी भारी बात है, हर बार अपन ओके बधाई दां जन्मदिन की, पर उन्ने आज तक खर्च करियो 1 रुपया को भी? अरे तो यो ही तो कांड करनो है, आज ओको जन्मदिन है, आज ओकी अपन सब मिलकर असी उतारांगा कि वो भी जिंदगी भर याद रखेगो। अरे जितेन भाई, कई उतारोगा तम ओकी, वो खर्चो करेगो जद तो। अरे खर्चो कई नी करे, वो खर्चो तो आज मैं करवाऊंगा ओको, बस मैं जो कूं नी, वो तू करतो जाजे आज। हाउ ठीक है, तो बताओ करनो कई है? सुन अब, जन्मदिन तो ओको है, पर उसे थारा जन्मदिन की कूंवा मैं। और सुनो रे, जैसे मैं कूं नी, वो में हाँ में हाँ करता जाजो तम। अरे जितेन भाई, मुझे तो अब भी समझ में नी आ री कि तम ओपे खर्चो कैसे करवाओगा यार। तम बस देखता जाओ, थोड़ी बहुत देर में बाजार करने आने वालो है, ओके यहीं लपेट दांगा अपन। ठीक है, देखां हम भी कैसे लपेटोगा तम। अरे बाप रे, घर का होण ने आज फिर गई लंबी चौड़ी लिस्ट बना के दे दी यार सामान की। पर कोई बात नी, इनी बार तो घर का होण ने पैसा भी कम से कम 4-5 हजार रुपया दिया है, सारो सामान हो जाएगो। वो आ गयो है। अब सुनो रे, मैंने जो की नी, ओपे ध्यान रखजो तम। अरे अजय, यहाँ आ तो। हाँ जितेन भाई। कहाँ जा रियो तू झोला झंडी लेके? अरे जितेन भाई, बाजार करने जा रियो हूँ मैं तो यार। अरे थारे मालम है, आज विशाल को जन्मदिन है। अरे नी यार, विशाल जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई हो। धन्यवाद, धन्यवाद। अरे तो जितेन भाई, फिर विशाल पे खर्चो वर्चो करवाओ यार, आज ओको जन्मदिन है। विशाल, आज थारो जन्मदिन है यार, खर्चो तो करनो पड़ेगो थारे यार। अरे जितेन भाई, पैसा कहाँ है यार म्हा कने, तो मैं खर्चो करूँ। अच्छा, पैसा नी है थारा कने, तो तू असो करे नी, यो अजय बाजार करने जा रियो है, ये कने पैसा होएगा, येसे उधार ले ले नी। और एके बाद में देतो रीजे। अरे जितेन भाई, ये तो मैं घर का ने बाजार करबे के लिए पैसा दिया है, मैं नी दूंगा इनमें से 1 रुपयो भी। अरे यार, यो भी पैसा नी दे रियो यार। अपन एक काम करां, म्हारी पहचान की एक दुकान है, वहाँ की जो भी थारो खर्चो आएगो नी, वहाँ उधार करवा दूंगा मैं। हाँ जितेन भाई, उधार करवा दो एके उधार, बाद में दिया करेगो पैसा तो यो। तो चलो फिर। हाँ ठीक है, पण जितेन भाई, थोड़ो हिसाब से खर्चो करवाजो यार। क्यों रे अजय, कितना तक निपटा दां एके फिर? कितना तक निपटा दां? अरे जितेन भाई, साल में एक बार तो जन्मदिन आए, एकी तो 4-5 हजार रुपया की पुतनी चाहिए कम से कम। सुन रियो विशाल, 4-5 हजार की पुतनी चाहिए एकी। अरे जितेन भाई, पेला बाजार कर ले यार। अरे बाजार अजार तो बाद में कर लांगा यार, पहले एको जन्मदिन तो मनाई यार, ले आ। हाँ चलो चलो, बाजार तो बाद में कर लांगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे जितेन भाई, और कहाँ तक ले जाओगा यार? पैदल पैदल कई इंदौर ही ले जाओगा कई? मंडी से बाहर तो आगा अपन। अरे तमारे सबके या बिल्डिंग दिख रही है या? इनी बिल्डिंग में हमारा पहचान वाला की दुकान है, एमे थारो, अरे विशाल को जन्मदिन मनाएगा। चलो। हाँ चलो चलो चलो। या आ गई है दुकान। अरे सुनो रे, ये झोलो दे म्हारे, ये साग सब्जी कई हाथ में लेके जा रिया तम? वो ऐसे समझेगा जाने के गांव वाला आ गया। मैं एके यहाँ धर दूं, चलांगा जद चल चलांगा लेके एके। हाँ। हाँ भैया होण, बोलो। तो भैया, जन्मदिन पे जो जो सामान लगे है नी, वो सब लगा दो। अच्छा, सब लगा दूं, पर जन्मदिन केको है? अरे जन्मदिन कोई को भी होए, थारे के करनो ओसे, तू तो थारे से की नी सामान की, सामान लगा दे। बहुत ज्यादा समझदार बन रहे छोरा होण। इनके मैं नी इतना महंगा महंगा सामान लगा, मतलब इनके सूझ पड़ जाएगी। ले हरिओम, अच्छो महंगो वालो केक निकाल तो। अरे भैया, वो बम भी ले आओ, यूं घुमा के फोड़े जो, अच्छो लपक के खर्चो होनो चाहिए, विशाल को जन्मदिन है। हाँ, हाँ भैया। क्यों रे विशाल, या टोपी को धर के गयो? या कुण पेरेगो? क्यों रे, या टोपी कुण पेरेगो? अरे जितेन भाई, या टोपी कोई नी पेरेगो नी, तो या टोपी मैं पेरूंगा। बस। अरे वाह यार, यो ही कांड तो हम करने आया है। वाह यार अजय, क्या जम री थार पर टोपी यार। हाँ लो तो यार जितेन भाई, अब देर मत करो, म्हारे बाजार भी करनो, जल्दी काटो केक। तो मैं जलऊं मोमबत्ती, अजय, विशाल। ले विशाल, मुंडो कई देखे, काट केक, अजय हाथ लगवा ले। हाँ, हाँ। Happy birthday to you, happy birthday अजय, happy birthday अजय। क्यों रे, हैप्पी बर्थडे अजय? या म्हारे सुना री है कि तम के असी रिया है? अरे बेटा, हम के असी रिया है, हैप्पी बर्थडे अजय। यो थारो ही केक और थारो जन्मदिन है। आज को पूरो खर्चो थारे देनो पड़ेगो। अरे बाप रे, म्हारे तो असी मालम थी कि म्हारा जन्मदिन की कोई के मालम ही नी है, पर तमे तो सबके मालम यार, और तमने सबने म्हारा गेले इतनो बड़ो कांड कर दियो। अरे थारा जैसा होण का साथ तो असो ही कांड होनो चाहिए, जो जन्मदिन पे पैसा बचाय है। मैंने भी सारा दोस्त होण का पास फोन लगा दियो है, आधा तो आ गया, आधा और आ रिया है। आ जाओ रे, जेके जो लगे। अरे कई चमके है, सुनो रे, जेके जो लगे नी ऊ खाओ आज। आज का सारा पैसा यो ही देगो। अरे बाप रे, म्हारो बाजार तो यहीं होगो। आज दाई जी फिर मारेगा। क्यों भैया, कितना पैसा होगा? पैसा पूरा 5000 होगा बराबर। 5000? लो भैया, बराबर 5000 ही है। अरे सही में टोपी पिरा कर रही तो।